Ducj i rapper àn il lôr ghetto, no? E tabain dal lôr ghetto. Jo i vegni di Tumieç, quindi tabai di Tumieç, ecco. La tierra che sotto i pisi, vecchio sei lor confins e dopo a mangiare a dic da banda dalla stradis, con camurin i vis. Paesan, questa musica è viva e non tira i scarpesse neanche i La lenghe al è un ingredient di un substrat culturâl, no? Che al è da pît di dute la mê musiche. E chê robe lì a salte fûr, no? Quindi che a sedi la lenghe o che a sedi semplicemente il fat di tabaiâ dal puest di dulà che i vegni, e je une robe che e je tant presint, sì. Ta la musiche che i fasi jo, e in gjenerâl tal rap, a varès di jessi un grum impuartant il messaç. Ce che tu disis tas cjançons, che al à di jessi, quindi fâsi capî al è impuartant. Jo i soi da la idee che il furlan al à di jessi un element distintîf da la musiche, no un element di isolament. Al à di coventâ ai artiscj par esprimisi miôr, par esprimisi di plui, ma no à di jessi un limit al lôr messaç. Jo i cîr ta la mê musiche di jessi particolâr, di jessi jo. Al è impussibil inventâ, che a disin, no? Al è za stât inventât dut, e chel al è vêr. Però i ingredients che a son za stâts inventâts, come che tu fasis il miscliçot dai ingredients, chê robe lì e je la tô musiche, la tô art che a salte fûr, e il risultât finâl al à di jessi particolâr. E quindi doprâ come ingredient par me il furlan al è stât un mût di fâ alc di speciâl. Se no soi ator di Bessol come un gjaç al padi, tu mi cjatis ator coi miei fradis. Alore al è biel, no? Ancje lis peraulis che tu sielzis, i argoments che tu sielzis di tocjâ cu la lenghe furlane, chê robe lì a fâs la diference. Se ti tabai di, ce sao jo, di bosc, di aiaron, di ploie, dal soreli, il cjaldon scjafoiaç vie pal Istât. A son chestis robis chi, se al è leât al nestri ambient, a funzione benissim. Il furlan al va benissim par lis emozions che o sês propit, e par il discors da la nature, doprâ la metafore naturâl cul furlan, che al è tant biel. Ma e je une mê vision personâl. Par il rest i voi a sintude, no je une robe che i rasoni. Intant che i scrîf la cjançon, i dîs, no, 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 magari chi al starès ben par furlan, no? Chi al va ben par inglês, no, chi o vin di fâlu par talian, dipent. Quindi cumò al volarès un canaiut che al fâs la trap par furlan. La trap e je dute melodiche. No, jo no pos, i soi masse vecjo. Però insome al volarès cualchidun siguramentri a fâ chê robe lì. Lancìn un apel, no? Fantats, o vin bisugne di un che al fasi trap par furlan, anìn.